Na tiõrv, ǩii ton leäk? Tiõrv, tiõrv, mon leäm Tasari. Tasari-heävaš. Leša mii ton leäk? Muu nõmm lij Anna, da mon leäm rosttovnijdd. Lij ba hääʹsǩ vueiʹnnlõõttâd. Nuʹtt-i lij. Vuârdak-a ton juʹn rosttov? Puk heäppaž vueʹrdde rosttov. Teʹl mij vuäǯǯap jiânnai häʹrǩǩjaablid. Mäʹhtt rosttov muđoi kuâstt tuu jieʹllmest? Kuõssååuʹs njääʹlmest. Jie-ǥo tõk ååuʹs čuõǥǥat tuu njääʹlm? Jie čuõǥǥat. Leäm mättjam poorrâd tõid vuõiʹǧǧest. Na tõt ba lij šiõǥǥ teʹl. Leäk-a ton kuäʹss-ne vuäinnam rosttovkällaz? Tieʹttlõs. Mij puk vueʹrddep rosttovkällaz muu naʹzvaanivuiʹm: Jaska, Raipe, Pepsi da Sintti. Mij puk jeärraz leäʹp vueiʹnnlõõttâm rosttovkällsin. Leša Sintti lij veâl nuʹt uʹcc, što son iʹllakku veâl vueiʹnnlõõttâm suin. Vueʹlǧǧe-a oummu tuin vuejjad täʹbbe peeiʹv? Na, jõs tut eeʹžžed tuõstt viikkâd muu. Suu miõlâst mon leäm čuuʹt jåʹttel jiõm-ǥa juõʹǩǩ vuâra muuʹšt årsted, ko son pääkkat. Na ton ba leäk suõvv-vueiʹvv. Muʹst ferttai mõõnnâd ååʹn, leša mon mainstam rosttovkällsa, što ton leäk nuʹt čitsa heäppšaž. Da suʹst ferttai puʹhtted tuʹnne lââʹssjaablid. Vuõi, späʹsseb tuʹnne jiânnai. Šiõǥǥ rosttov vuârddmõõžž. Mõõn tiõrvân. Šiõǥǥ rosttov vuârddmõõžž tuʹnne še. Kuâđđu tiõrvân.